My determination, what more I can obtain. I asked for wisdom and God gave me problems to solve. I asked for prosperity and God gave me brains and the strength to work. I asked for courage and God gave me danger to overcome. It means my prayers have been answered. ऊपर बैठा चित्रकार चित्रकारी कर रहा है, अपनी हर तस्वीर में रंग भर रहा है, लेकिन हर तस्वीर रंगीन नहीं होती। जो रंगीन हो, वो संपूर्ण नहीं होती। जो पूरे हैं, उनके मन अधूरे हैं, और जिनमें दिखती है कमी, उनकी आंखों में नमी नहीं होती, क्योंकि खुदा ने उनको हौसले की दी है बैसाखियां, तभी तो उनकी मशहूर होती हैं कहानियां। बेबस हम खुद होते हैं। किसने कहा इरादों में जान नहीं होती? मुश्किलों से हार मान लेने में शान नहीं होती। इसी भावना से प्रेरित है हमारी नेक्स्ट परफॉर्मेंस, जिसे लेकर आ रहे हैं हमारे ये स्टूडेंट्स। हिम्मत अता करो, ओ मददगार। मौला अली, मौला अली, मौला अली, मौला, ओ मौला अली, मौला अली, मौला, ओ मौला अली, मौला अली, मौला अली, मौला। जज्बात क्या है मौला, हालात क्या है मौला, पेशा तेरे इसके सारे वार हैं। ओ, हर सांसे ख्वाहिश सिरे, साजिश है कुछ है गिले, ये मुश्किलातें बेशुमार हैं। ओ शाह मर्दा शेर यज़दा, जां फिदा तुम पे। It was a divine performance. True that dancers are the messengers of God. सचमुच, क्या समा बंधा! ऐसे लगा कि खुदा के बंदों से मुलाकात हो गई। Mona ma'am, will you translate some warnings for me in English? हाँ, रुचिका, बोलो तो। Smoking is injurious to health. धूम्रपान सेहत के लिए हानिकारक है। Being aggressive is not good for you. गुस्सा करना हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। रुचिका, तुम मुझे ये चेतावनियां क्यों दे रही हो? आज का दिन तो सेलिब्रेशन का है, एंजॉयमेंट का है। You are right, but our students are going to perform the warnings of Father in the form of dance, which you will enjoy as the music of the song is enthralling. ओहो, बच्चों को क्या पसंद है? एंजॉयमेंट, उनकी आज़ादी। और ऐसे में अगर उनके पेरेंट्स उन पर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाएं तो उन्हें ये सब लगता है इच्छेका। वो कह उठते, "बापू, सेहत के लिए तू तो हानिकारक है।" और यही हमारी सेकंड क्लास की परफॉर्मेंस में देखने को मिलेगा। तो आइए, चलते हैं और देखते हैं कि ये ऐसा क्यों कह रहे हैं। बच्चों पे सितम, रे बाबू मेरे, ये जुल्म न कर, औरों पे करम। बच्चों पे सितम, रे बापू मेरे, ये जुल्म न कर, ये जुल्म न कर। बापू सेहत के लिए, बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है, बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है। अंक तोड़ी दया मगर हम नन्ना बालक है, अंक तोड़ी दया मगर हम नन्ना बालक है। डिसिप्लिन इतना, डिसिप्लिन इतना, खुदकुशी के लायक है। बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है। टॉफी चूरन, भेल खिलौने, गुलचनान पराठा, कह गए हैं टाटा जब से बापू तूने डांटा। जिस उम्र में शोभा देते मस्ती सैर सपाटा, उस उम्र को ना बुरा है, क्यों घड़ी का काटा। अपनी किस्मत की गाड़ी की खस्ता हालत है, अपनी किस्मत की गाड़ी की खस्ता हालत है। और हमारे बापू, और हमारे बापू इस गाड़ी के पान चालक है। बापू सेहत के लिए, बापू तो हानिकारक है। Super rocking. आज नहीं, कल इन्हें पता चलेगा कि इनके पापा इनके लिए हानिकारक है कि लाभदायक। So let's move on. A man who respects his mother and other ladies as well. A man who loves his motherland. A man who is brave and determined. A man who changed the thinking of people by his sacrifices and honesty. A man who had power of many soldiers. रुचिका, तुम्हारी बात सुनकर तो बाहुबली की याद आ गई। बाहुबली, वह फिल्म जो बड़ों की ही नहीं, बल्कि बच्चों की भी फेवरेट है। और आज हमारे बच्चे ही तो कल के बाहुबली हैं, जो अपनी सच्चाई, ईमानदारी और परोपकार के द्वारा अपने देश को एक नई दिशा प्रदान करेंगे। So put your hands together and welcome the students of class 7th. गली गली तेरी लाल चली, जियो रे बाहुबली। गली गली तेरी लाल चली, जियो रे बाहुबली। प्राणों से बढ़ के हमको है तू प्यारा। What a Bahubali performance. The combination of high heels and Honey Singh song had broken all the records. Our students have practiced a lot for banging the floor and shake you. The youngsters as well as elders will be easily carried with this masti-filled dance performance with our students of class first. हमारे बच्चों की उम्र है कम, हाइट है कम, पर परफॉर्मेंस में है बहुत दम। स्टेज चाहे हो घर का या फिर स्कूल का, दोनों जगह धूम मचाने में इन्हें कोई नहीं रोक सकता। पहली बात तो ये, जो तू टिकटॉक टिकटॉक चलती है, माना ये सारी तेरी हाई हील्स की गलती है। रुक तो जा, तू है कौन, ये तो बता, तू है कौन, कहाँ से आई है, कहाँ को जाएगी, पागल करेगी मुझे, मरवाएगी। Shut up. बस कर ये चल मेरा रहा, ये सब मैं तो देख चुका। छोटा पैकेट, बड़ा धमाल। Fashion, turn to the left. Fashion, turn to the right. Ooh, fashion. We are going to make everyone proud. We are going to dress up our best and coming to town. The charm of fashion is infinite, though it stands different for every person. Some visualize clothing as product, some as a creative manifestation of their persona, and many use their dress as an easy and fascinating way to stand out from the crowd. So, we have a real delight for you today. Within few moments, you will get the chance to see our lovely divas and handsome hunks putting on display some of the most glamorous ethnic and modern outfits. फैशन, फैशन बन चुका है सबका पैशन। एज हो छोटी या ढलती हो उम्र, शॉपिंग के लिए कोई नहीं छोड़ता कोई कसर। ऑनलाइन शॉपिंग या नेटवर्किंग के जरिए लेनी हो जानकारी, सभी चाहते हैं लेटेस्ट ड्रेस हो हमारी। तो यूथ का भी क्या कहना, आज उसी फैशन शो का एक लाइव टेलीकास्ट आप हमारे देखेंगे अंगना। This fashion display is not about looking good or having that perfect figure, but about loving yourself and feeling good in whatever you wear. It's time for high point of today's jamboree, our fashion for ramp walk. Yo, raise up the walk, light it up to the beat. Come on. Give it to me, Jalwa. Give it to me, Jalwa. Gorgeous, we got it too. In every light. Yes, I will become a big, do the work. جسموں کا ہے یہ جلوہ، اسموں کا ہے یہ جلوہ، شہرت بھی دے یہ جلوہ، مقصد بھی دے یہ جلوہ۔ Tell 'em like it is. I can't hear you. دلکش لگے یہ جلوہ، دلکش لگے یہ جلوہ، نشہ ہی نشہ یہ جلوہ، مزہ ہی مزہ۔ Throw it up, throw it up. Fashion ka hai ye jalwa. Uh-huh, uh-huh, she got the style in her. Uh-huh, uh-huh, not even smiling in her. Uh-huh, uh-huh, she got the style in her. Uh-huh, uh-huh. That's right. Feel the way. Everybody shout it out. Let me hear you sing along. Let's go. Everybody shout it out. Let me hear you sing along. Let's go. Sir, मैं निकल जाऊँ please? Speechless, enchanting, spellbinding. Truly a blend of beauty and talent. We for sure have a lot of future models and actors right here with us. भारत एक ऐसा देश है जहाँ की संस्कृति और रिवाज है और एक रवायत है जो सदियों से चली आ रही है। यहाँ कोस कोस पर भाषा से लेकर पहनावा, रहन सहन व जीने के तरीके सब बदल जाते हैं। हमारे समाज में हम खुश होने के बहाने ढूंढते हैं और त्योहार एक ऐसा मौका होता है जहाँ पर हम सब मिलकर खुशियाँ मनाते हैं। उनकी खुशी देखकर ऐसा लगता है कि उनका हर पल किसी त्योहार से कम नहीं है। अगर कैलेंडर उठाकर देखें तो कोई भी ऐसा महीना नहीं जब कोई फेस्टिवल ना हो। हर फेस्टिवल की अपनी गरिमा है, अपना गौरव है, उसे सेलिब्रेट करने का अपना अपना परंपरागत तरीका। आज हमारे प्रोग्राम का थीम है Festival of India। इसका हर परफॉर्मेंस किसी एक फेस्टिवल को दर्शाएगा। ये 12 परफॉर्मेंस ही नहीं, एक त्योहार है। ये 12 त्योहार हैं, हर परफॉर्मेंस एक त्योहार से आपको जोड़ देगा। चलिए, जीते हैं 12 महीनों का ये पर्व। Happiness is lost in this busy world. Sometimes come to share a word. Sometimes across these lands like jewels, they are called the festivals. Across these lands in the east lies a country with small miseries, but overshadowed by happiness of fantasia, a country of festivals called India. Here there is festival each day, and it can be January, February, March or May. Festivals different from place to place, religion to religion, season to season, and state to state. Religious are Eid, Holi and Diwali, Christmas, and many more, they vary. Each one festival celebrated in many ways, joining people all together with love message it says. Navratri in Gujarat, same as Durga Puja in Bengal, with happiness blast. Enjoy with each fauna and flora this lovely, amazing country of festivals called India. We have chosen Vanshika Sharma as Miss St. Andrews and Sparsh Gupta as Mr. St. Andrews. Please give them a big round of applause. Three cheers for our Miss St. Andrews and Mr. St. Andrews. तालियों की आवाज यहाँ तक भी नहीं आ रही। Hip hip hooray! Hip hip hooray! Second position holders बच्चे और third position holders बच्चे जहाँ कहीं भी हों, मंच के पास आ जाएँ। ਮੂੰਗਫਲੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੇ ਗੁੜ ਦੀ ਮਿਠਾਸ, ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਸਰਸੋਂ ਦਾ ਸਾਗ, ਦਿਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਅਪਣੋਂ ਦਾ ਪਿਆਰ। ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ। पंजाब, पंजाब का अपना एक ऐतिहासिक महत्व है। पंजाब पांच नदियों के संगम से बना राज्य। पंजाब का नाम सुनते ही भांगड़ा, लहलहाते खेत, लोहड़ी, गिद्दा आदि का दृश्य आंखों के सामने जगमगाने लगता है। ऐसे माहौल में अगर पंजाब के गबरू और सोहणी कुड़ियों की मस्ती ना हो तो माहौल खुशनुमा कैसे बन सकता है? Let's welcome our Gabrus, with bamboos in their hands, showing heroic deeds, full of energetic music and dance. Fragrance of Punjab is really very different and special. Don't stop, make it pop. DJ, blow my speakers up. Till we see the sunlight, tick tock on the clock, but party does not stop. And our party is not stopping as well. Now it's time for some fun, frolic, masti and maza. Presenting before you this get up and go kind of Punjabi dance. फूलों के बिना चमन, तारों के बिना गगन, आहुति बिना हवन, गति के बिना पवन अधूरे हैं। उसी तरह पंजाबी गीत और नृत्य के बिना हमारा ये फंक्शन अधूरा है और हम कुछ अधूरा तो छोड़ नहीं सकते। तो चलिए, एक बार फिर बुलाते हैं वो वहाँ बैठा। अपने पंजाबी गबरुओं को। Just bounce. Interesting and sparkling act. वैसे भी छोटे छोटे बच्चों का स्टेज पे आना ही एक बहुत बड़ी बात है। I would like to invite our honourable Headmistress Ma'am, Mrs. Madhu Arora, to come on the stage and reward our scholars. The students who got second position in the academic session 2016-17 are Divyanshi Bansal, daughter of Mr. Anuj Bansal and Vinita Bansal, class nursery. Arav Gupta, son of Mr. Gaurav Gupta and Mrs. Shweta Gupta, class 1st, section A. Arav Saad, son of Mr. Amit Saad and Mrs. Reema Saad, class 1st, section B. Maisha, daughter of Mr. Farooq Ahmed and Mrs. Rubina Farooq, class 2nd, section A. Mishti Gupta, daughter of Mr. Rakesh Gupta and Bhavna Gupta of class 2nd B. Dimple Upadhyay, daughter of Mr. Manoj Upadhyay and Mrs. Hemlata Upadhyay of class 3rd A. Priyanshu, son of Mr. Pradeep Chaudhary and Mrs. Shabina of class 3rd B. Riya Singh, daughter of Mr. Sanjay Kumar and Pratibha of class 4th A. Akshan Sharma, son of Mr. Sanjay Kumar Sharma and Mrs. Neeru Sharma, class 4th, section B. Divya Gupta, daughter of Mr. Rakesh Gupta and Mrs. Bhavna Gupta, class 5th, section A. Preeti Yadav, class 5th, section B. Daraksha, daughter of Mr. Firoz and Mrs. Saima Firoz, class 6, section A. Piyush Pant, son of Mr. Sanjay Pant and Mrs. Brihaspati Pant, class 6, section B. Ariba, daughter of Muhammad Nafees and Shabana of class 6 B. Disha, daughter of Mr. B.L. Sharma and Gayatri Sharma of class 7th A. Aksa Munal, daughter of Muhammad Yunus and Afroz of class 7th B. Harsh Sharma, son of Mr. Vinod Kumar and Mrs. Anju Sharma of class 8th A. Aditya Kumar Das, son of Mr. Pintu Das and Kavita Das of class 8th A. Arif Khan, son of Imtiaz Ahmed and Mrs. Nahid, class 8, section B. Misbah Ansari, daughter of Majid Ansari and Adiba Begum, class 8, section C. Pawan Nanda, son of Mr. Satish Kumar and Mrs. Shobha Nanda, class 8, section D. बहुत हर्ष हो रहा है कि आज हमारे बीच फिल्म जगत के एक मशहूर अभिनेता श्री हरीश कुमार जी मौजूद हैं। आपने बॉलीवुड एवं टॉलीवुड की दोनों ही फिल्मों में कार्य किया। आप बाल्यकाल से ही फिल्म जगत से जुड़ गए और बहुत सी भाषाओं जैसे हिंदी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल एवं मलयालम फिल्मों में कार्य किया और अत्यधिक नाम कमाया। आपने तकरीबन 280 फिल्मों में कार्य किया। फिल्म आंध्रा केसरी के लिए आपको सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का अवार्ड मिला एवं फिल्म ओहो ना पल्लाता के लिए सर्वश्रेष्ठ ज्यूरी पुरस्कार भी मिला। सर, आपका तहे दिल से स्वागत है हमारे इस वार्षिक उत्सव के भव्य समारोह में। We are extremely thrilled to have with us Mr. Harish Kumar, who is a renowned Indian film actor. Mr. Harish Kumar started his career as a child actor. He is the only male child actor to have worked in Hindi, Telugu, Tamil, Kannada and Malayalam films. He played the lead in many films. He has acted in a total of 280 films. For the film Andhra Kesari, he won the State Award for the Best Child Actor of the year 1983. He also received Special Jury Award for the Best Actor in 1996. Mr. Harish Kumar played the lead role in Prem Qaidi and the film did well in the box office. He also worked in Tirangaa, Bulandi, Coolie No. 1, Ravan Raaj and Hero No. 1, et cetera. Thanks a lot, sir, for coming to our show. Now I would like to invite our special guest, Mr. Harish Kumar, to come on the stage. I would also like to invite our Honourable Headmistress Ma'am, Mrs. Madhu Arora, Manager, Mr. Dishant Arora, Principal Ma'am of St. Andrews Scots Senior Secondary School, Mrs. P.L. Rana, Administrator Ma'am, Mrs. Bharti Chawla, Member of Management Committee, to come on the stage and honour Mr. Harish Kumar. ईश्वर, ईश्वर है प्रेम, मोहब्बत खाना। तालियों के साथ स्वागत कीजिए फिल्म जगत के मशहूर अभिनेता हरीश कुमार जी का। जो भी जी चाहे कर ले जमाना, फूल से खुशबू मिलके रहेगी। किसने मिटाया धरती गगन को, प्रेम की बगिया खिल के रहेगी। हमने कसम ली है, हमने कसम दी है। हो, हमने कसम ली है, हमने कसम दी है। दुनिया से ना डरेंगे, हम हैं प्रेम के नफरत में मोहब्बत का रंग मिला देंगे, हम मिलके जमाने को प्यार सिखा देंगे। चाकू से ना, तलवार से जीतेंगे दिल हम प्यार से। समंदर की अगन को कोई कैसे बुझाए, मोहब्बत को दिलों से कोई कैसे मिटाए। समंदर की अगन को कोई कैसे बुझाए, मोहब्बत को दिलों से कोई कैसे मिटाए। शम्मा के परवाने हैं, पागल हैं, दीवाने हैं, जेलों से, कानूनों से, जुल्मों से ना हारे, जो दुनिया को प्यार बांटे, हम हैं वो बंजारे। मर के भी ना मरेंगे, हम हैं प्रेम कैदी, हम हैं प्रेम कैदी। Renowned Indian film actor Mr. Harish Kumar to say a few words. Good evening to everybody. I'm very happy and proud to be here today. Whenever I'm in Delhi, I really enjoy the climate, the people. बोलते हैं ना कि दिल्ली वाले दिल वाले होते हैं। I am very happy to be here today. St. Andrews Scots School का ये जो annual function है, there are few reasons to be here today. पहली बात यह है कि जो भी एक कलाकार को प्यार से, तहे दिल से बुलाता है, तो we being an actors, we love that hospitality, हमें अच्छा लगता है। And respected ma'am, मधु जी, मधु अरोड़ा जी, उनके बारे में मैं क्या बोलूँ, आप सभी जानते ही हैं। But the day I met her, maybe some, it is few months back, पता नहीं मुझे really, हम दुनिया में इतने लोगों से मिलते हैं and मैं 5 साल की उम्र से इस लाइन में एक्टिंग कर रहा हूँ, तो मुझे पता ही नहीं कि मैं क्या कर रहा हूँ। 5 साल के बच्चों को क्या पता होगा कि I started earning money at the age of 5. I don't know the word, what is the value of that currency. So thanks to God, my first film as an actor, child actor, was Andhaa Kaanoon. It's a very famous film, रजनीकांत जी की और अमिताभ बच्चन जी की कॉम्बिनेशन में। रजनीकांत जी की पहली फिल्म थी in Hindi industry, अंधा कानून। So I did the role of younger Rajinikanth, छोटा रजनीकांत का रोल किया। So that is the journey from there to as a hero, प्रेम कैदी। It was a great journey and I have seen so many people. But again, coming to the point, the day I met Madhuji, though it was a very small meeting for a 15-20 minutes, but उनके अंदर जो बात है, ऐसे नहीं कि आपके मैम है, आपके प्रिंसिपल है, ये बात मैं कहने के लिए आया हूँ। I am talking from my heart. जो मुझे लगा है, मुझे फील हुआ। इस स्कूल में कोई ना मेरे बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, तो मुझे कोई टेंशन नहीं है। तो ना मेरे को दिल्ली में मेरे बच्चों को पढ़ाना है इधर, है ना? उसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा। बट उनसे जो मिला है, तो उनके अंदर जो सादगी है, the simplicity है, and I personally felt that I met her कि मुझे ये भी नहीं पता कि उनका एक स्कूल का बैकग्राउंड है। As a human being, she was really very touching and मुझे लगा कि ये लेडी जो भी कह रहे हैं अपने मुंह से, वो दिल से कह रहे हैं। And she must be something great job she must be doing. Then I asked her कि मुझे बहुत अच्छा लगा, आपके जैसे इतने सादगी, इतने simple and so much of humbleness, ऐसा लगता कि ईश्वर से जुड़े हुए इंसान है, तो आपको कुछ ना कुछ करना चाहिए। I mean, ऐसा कुछ करिए आप। मैं बोला, अरे, then she said कि I have this Saint Andrew's Sports School, ये सब। I was thrilled. मैं बोला कि देखो, भगवान ने ऐसे ही सबको कुछ ऐसी कला नहीं देता अंदर से। मुझे उस दिन बहुत खुशी हुई। बोला कि चलो, इतने बच्चे, आप, उनके करियर्स, सब कुछ आपके हाथ में है। तो I really, बहुत अच्छा लगा। मैं बोला कि then immediately I said, whenever you need me, whenever मेरे लायक कोई सेवा है या मैं, तो ज़रूर मैं आना चाहूँगा। और मुझे पता है, आप जो भी करोगे, whatever work, it may be in any industry, any field, you will be doing it, you will be giving your 100 percent. That's what I felt that day. And मुझे पूरा भरोसा है कि और भी इसके ब्रांचेस खुलेंगे, all over India खुलना चाहिए, क्योंकि मुझे पता है कि when it's in the hands of Madhu ji, she will be giving 102 percent, and about everything, I mean, above all, I think she has the blessings of Almighty. That is more important. I think, hope you agree with me. So I wish all, जितने भी बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं, उनके पेरेंट्स को मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि आपके बच्चों का करियर definitely in the golden hands, बहुत अच्छा होगा। क्योंकि maybe big school, small school, whatever the range, it doesn't make any difference until the main captain, जो मेन हेड है, उनके अंदर इंसानियत होनी चाहिए पहले। बातें तो सभी करते हैं यहाँ पे। आपको मैं कई इंसिडेंट्स बताऊंगा। कई लोग हैं दिल्ली में जो 10 साल प्यार करके शादी करते हैं बड़े प्यार से। शादी करने में बड़ी तकलीफें होती हैं, पेरेंट्स को समझाते हैं, समझा बुझा के, at last the day when they get married and they go to honeymoon, it's a very dreamy, dreamy world, you know. And जैसे the wife conceives, तो हमारे यहाँ पे, all over India, rest of part of the India, जैसे लड़की कंसीव होते ही बोलते क्या, घर में एक टॉक होता है कि लड़का हो तो ये नाम रखेंगे, लड़की हो तो ये नाम रखेंगे। मगर दिल्ली में सिचुएशन अलग है। यहाँ एक newly married couple conceive होते ही पहले वो स्कूल का नाम सोचते हैं। बच्चे गए भाड़ में, वो टेंशन नहीं। पेरेंट बोलो, स्कूल क्या करना, पहले स्कूल का नाम, कौन सा स्कूल होगा, लक्ष्मी नगर का होगा, वहाँ का होगा, क्योंकि वो इतने टॉर्चर हो चुके होते हैं पहले ही। तो मतलब जैसे ही डॉक्टर ने बोला कि यार, you are carrying and maybe a baby, that, मैं जानता हूँ कई फ्रेंड्स को, so worried, tense up हो जाते हैं, क्योंकि उनको युद्ध लगता है स्कूल का परमिशन लेना, बच्चे के लिए एडमिशन लेना। Especially in Delhi, I am talking, it's not like in all over India and Bombay. बॉम्बे में तो हमें पता ही नहीं लगता, to be very frank. तो मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि ये, I can understand the parents' problem, जो फेस करते हैं। हम न्यूज़ में भी सुनते हैं, कभी दिल्ली स्कूल्स के ही सुनते हैं। But I know that this school is special. आप मेरे से इस बात को मानेंगे कि ये मैडम के हाथ में जो उनके जो स्टाफ है, from, I know that they will be giving a special assistance and ऐसा कुछ तकलीफ आपको यहाँ से होगा नहीं, क्योंकि जब प्रिंसिपल ही एक इस तरह के इंसान है, तो मैं चाह रहा हूँ कि I know the problems, I mean, पेरेंट्स का मैं समझ सकता हूँ और बच्चों का भी समझ सकता हूँ। So I wish कि ये स्कूल एक एग्जाम्पल बन के रहे सबके लिए। I mean, आप लोग गर्व से कल बच्चे ये बड़े होते हैं तो बोल सके कि देखो, यहाँ से हम निकले हैं, we had a brilliant, wonderful journey. So I wish all the best, especially for ma'am and उनके पूरी स्टाफ को, एंड आप सभी को, पेरेंट्स को भी, and all the children. I really wish, and I just want to, मुझे मौका मिला है इसलिए मैं और दो तीन बातें बोलना चाहूँगा पेरेंट्स को। I am also a parent. तो let them, I mean, उनको थोड़ा होता है ना कि हमारे पेरेंट्स ने हमारे साथ जो किया है, वही गलतियाँ कुछ मेरे फादर ने मेरे साथ किया होगा, मेरे मदर ने किया होगा during the schooling days, whatever it is. तो हम दिल में रख जाते हैं, बात दिल में रहती है। और हमें अच्छा नहीं लगता कुछ बातें पेरेंट्स की, यार ऐसा क्यों किया, मुझे ये खाने क्यों नहीं दिया, जाने क्यों नहीं दिया, स्कूल में ये स्पोर्ट्स क्यों नहीं खेलने दिया, या मुझे ये कोर्स करने क्यों नहीं दिया। फिर हम भूल जाते हैं उसको, और पेरेंट्स अपने पर डोमिनेट करते हैं, नहीं, यही कर, तेरे लिए ये अच्छा है, वो अच्छा है। They accept it because there is a situation. फिर हम पेरेंट्स होते हैं एक दिन, हम उस बात को भूल जाते हैं। Again the same mistake will be doing to our children. Again उनको हम लोग वही डोमिनेट करते हैं, फिर वही बोलते हैं, वही बात। तो it is continuing from so many ages. तो I, being a parent, and हम सभी पेरेंट्स बैठे हैं, तो हम इसकी अच्छी बात एक मेरे दिल में है, वो कहना चाह रहा था कि let them, ये गलती हम वापस नहीं करें। जो हमारे पेरेंट्स ने हमारे साथ किया है, हम अपने बच्चों के साथ ना करें। Something new, something different हम उनके साथ करेंगे। चलो, let them give a free hand. चलो, जो बनना है बन बेटा। अगर तू गिर भी गया ना, as a father, as a mother, I am there, you don't worry. Just, we are there. So just do what you want. Your journey, it is your personal journey. कहीं से आपका जर्नी आ रहा है। आज आप, today you are our son and daughter. Our duty is just this much, to give you support. You want to become a player, okay, you want to play this sport, you want to study this thing, this school, okay, we are always with you. So I think, I hope you understood what I mean to say. शायद आपको बुरा नहीं लगा मेरी बात। So ये पेरेंट्स का भी एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। अच्छा स्कूल में डालने से सिर्फ नहीं होता, या अच्छा प्रिंसिपल मिलने से सिर्फ, ये हमारा भी एक रोल है, हम बच्चे को समझें। So 50 percent हमारा होता है, 50 percent मैम के हाथ में है, स्कूल के हाथ में भी होता है। So I wish all the best to everyone and God bless. Thank you very much. Thanks a lot, sir, for your precious words.